सारें गी जै माता दी ते राम राम। तुस दिक्खा दे ओ तुंʼदा अपना यूट्यूब चैनल जम्मू दे डोगरे ते मेरा नाम ऐ रजत। ते अज्ज तुंʼदे सामनै इक बारी मुड़ियै हाजर होएआं इक नमीं डोगरी गप्प लेइयै। ते गप्प इʼयां ऐ, इक बारी कुसै दा जुड़दा ब्याह्, ते अज्जकल तुसेंगी पता कुसै दा ब्याह् जुड़ै ते त्रेली जेह्ड़ी ऐ पैह्ला कुड़ी औंदी, भाई खर्चे दा ढंग बनी गेआ। ते इक बारी इʼयां गै कुसै दा ब्याह् जुड़दा ते लाड़ी अपने मर्हाजै गी आखदी, "सुना दे ओ नी?" बंदा आखदा, "हां, केह् आखा दी ऐं?" "में आखा दी आं, ओह् प्योकै चाचे दे मुड़े दा ब्याह् जुड़े दा ते तुस बी अपना दिक्खी लैएओ ढंग ते खर्चा पानी देई ओड़ेओ, उत्थै गीत जाइयै गोआने न में।" आखा, "तेरी जरूरी ऐ भाई उत्थै जाना, जरूर तूं गीत गोआने न।" आखै, "जाना निं ऐ में, जरूरी गै होंदी ऐ, उत्थै प्योकै चाचे दे मुड़े दे सक्के दा ब्याह् ते उत्थै गीत निं गाने हैन।" आखा, "ठीक ऐ भाई।" बंदा चुप्प रेहा, आखदा, "भाई, चलो, पैहे देइयै कुतै खलासी होंदी ऐ लाड़ी कोला ते चलो ठीक ऐ।" आखा, "दस्स, किन्ने पैहे चाहिदे न?" "इʼयां ते बथेरे लग्गने न, बड़ी बड़ी दूर लोक रुट्टियां धामां बी करा दे न अज्जकल गीतें बिच, ते चलो, में मता निं खर्चा करांदी ऐ, ते तुस मिगी 5000 देई ओड़ेओ। चलो, में कचौरियें दे गै चार चार कचौरियां जनानियें गी देगी, ते ओह् कन्नै तुंʼदा खर्चा बची जाग, ते कन्नै में बी गीत गोआई ओड़ङ।" ते बंदा आखदा, "5000 मता निं ऐ?" आखदी, "ना, ना, में अजें घट्ट मंगे न, जे मते लैने होन ते तां 10 बी लगदा, ओह् मेरा प्योकै बथेरा बेह्ड़ा म्हल्ला, ते अजें में सारियें जनानियें गी निं आखना ऐ, में इʼयां जेह्ड़ियां कन्नै कन्नै घर न ते में उʼनेंगी गै आखङ ते तां जाइयै 5000 खर्चा मुक्कना।" ते लाड़ी पैह्लें गै मर्हाजै गी डराई ओड़दी, "भाई, 10,000 ऐ।" बंदा आखदा, "शुकर ऐ, कुतै 5000 मंगा दी ऐ।" बंदा फटाफट केह् करदा ते बोझे च हत्थ पांदा, रपेआ 5000 कड्ढियै देई ओड़दा लाड़ी गी। आखा, "एह् लै 5000, ते तूं गीत शीत गोआइयै प्योकै जाइयै, ते मी निं हून तंग करेआं, एह् मेरे कोल इʼयै 5000 ही।" आखदी, "ठीक ऐ, कोई गल्ल निं।" लाड़ी केह् करदी, महाराज, शामीं बैग त्यार करदी ते प्योकै टुरी पौंदी। लाड़ी उसी आखदी मर्हाजै, आखा, "एह् मिट्ठू दा केह् करना ऐ?" ओह्दा जागत हा इक, आखा, "एह् मिट्ठू दा केह् करना ऐ? एह् तुसें रक्खना जां में लेई जां कन्नै?" बंदा आखदा, "ना, एह् निं मेरे कोल निं इʼन्नै रौह्ना जागतै ने, ते तूं इसी कन्नै गै लेई जा।" ते ओह् केह् करदी, महाराज, लाड़ी लेई जंदी कन्नै जागतै गी बी। ते शाम होंदी ते महाराज उʼनें अग्गें गै प्योकियें साद्दा सुद्दा दित्ते दा हा, कीते दा, "भाई, आखी ओड़ेओ ते में गीत गोआने न शामीं।" ते लाड़ी जंदी ते उत्थै सारे जने, ढोलकियां ठोह्रा दियां जनानियां ते कन्नै मुड़ा बी लेते दा हा, जेह्ड़ा ओह् बिच हा, उत्थै बैठे दा मम्मी कोल गै। ते उत्थै बिच गीत गांदे गै उʼन्नै आखी ओड़ेआ, अहें, "मम्मा, मम्मा, मुझे ना सुसु आया है।" ते महाराज जेह्ड़ी मुड़े दी मम्मी ही ना, उʼन्नै क्रैची बट्टी। इʼयां कीता, "भाई चुप्प कर, सुसु निं आखदे हैन, इत्थै बेइज्जती होई जंदी आ।" ओह् महाराज मुड़ियै 2 मिंट होंदे ते मुड़ियै आखन लगी पौंदा, "मम्मा, मम्मा, मुझे सुसु आया है।" ते मम्मी बल्लेआ डोल उसी मुड़े गी बाह्र लेंदी ते ओह् ठाकदी, आखा दी, "बेटा, तू ऐसा करना, जब भी तुझे सुसु आए ना, तो तूने एक बात बोलनी है, बोलना है, 'मम्मा, मम्मा, मैंने गाना गाना है।' ते मैं समझ जाऊंगी तो मैं तेरे को सुसु कराने ले आऊंगी।" आखा, "ठीक है मम्मा।" ते महाराज अद्धा पौना घैंटा होंदा ते मुड़ी उसी सुसु आई जंदा। खरै केह् हा, उʼन्नै जूस जेहा पीते दा उत्थै गीते पैह्लें गै, कुतै जागत तुसेंगी पता गिज्झी जंदे ते जूस जास पीना। ते महाराज ओह् मम्मी कराई आह्नदी सुसु ते मुड़ी आह्नी ब्हाली ओड़दी। ते ओह् गीत जेह्ड़े गांदी जनानियां ते चार चार कचौरियां देइयै ते भदकाई ओड़दे। ते लाड़ी महाराज शामीं फोन करी ओड़दी मर्हाजै गी, अहें, "में केह् आखा दी आं, सुना दे नी?" आखदा, "हां जी।" "ओह्, में इत्थै गै उठी आवेओ। एह् मम्मी होर, मम्मी ते डैडी आखा दे, भाई, इत्थै गै सद्दी लै उʼनेंगी बी, ते केह् करना तुसें घर जाइयै, ते इत्थै गै आनियै रातीं रवेओ, कन्नै इंʼदा बी नांऽ होई जा, भाई, आए दा हा, जोआई साढ़ा आए दा हा।" ते बंदा आखदा, "में केह् करना ई इत्थै तेरे कोल आइयै? मी रैह्न दे, में चलना घर गै, ते तूं गीत शीत गोआइयै ते सवेरै उठी आवेआं।" तुसें पता, जेल्लै लाड़ी दाड़ा मारदी बंदे गी, ते बंदा सत्त समुंदरा पार की निं होऐ, द्रौड़दा जंदा उद्धरै गी। लाड़ी ने इक्कै बारी बोल्लेआ, आखा, "मेरी तुसें सुननी जां नेईं सुननी ऐ? फटाफट उठी आवो इत्थै।" शामीं, महाराज, सौह्रै पुज्जी जंदा। अच्छा, महाराज, अग्गै रात पेई दी ही, ते उʼनें, महाराज, केह् कीता, बिस्तरा बुस्तरा डाही दित्ता। ते जेह्ड़े ओह्दे सस्स सौह्रा हे मर्हाजै दे, ते उʼनें आखेआ, "तुस बब्ब पुत्तर इत्थै सवो, ते असें मां धी ने कोई सौ अंदर ब्याह् दा अट्ट नोट कुतै सलाह् सिस्तर करना, ते अस इन्ने अज्ज इत्थै सौन्ने आं, ते तुस मां पुत्तर जेह्ड़े ऐ, तुस इत्थै सवो।" आखा, "ठीक ऐ।" महाराज, अद्धी रात होंदी ते महाराज, ओह् जेह्ड़ा ओह्दा जागत हा, ते ओह् मम्मी ने अग्गें पैह्लें समझाए दा उसी, "भाई, तुगी जेल्लै सुसु आवै ते तूं आखना, 'मैंने गाना गाना है।'" ते उसी डैडी गी नेहा पता, भाई, इन्नै एह् कोड वर्ड रक्खे दा लाड़ी ने। रातीं 12 बजदे ते महाराज, उसी जागतै गी सुसु लग्गी जंदा, ते ओह् पापे कन्नै सुत्ते दा। आखदा, "पापा, पापा, मैंने ना गाना गाना है।" ओह् पापा आखदा, "एह् बनांदा ई मेरे बास्तै स्यापा, एह् में ई आए दा सौह्रै ते इन्नै मिगी सट्टां दुआनियां न इत्थै सौह्रियें कोला। उʼनें आखना, एह् कनेहा साढ़ा जुआई ऐ, अद्धी रातीं जागतै कोला गाने गोआ दा।" आखा, "नहीं बेटा, तू ऐसा काम कर, आज नहीं गाना गाना है, साथ में आधी रात हुई है, तो आज नहीं गाना गाना है, घर में जाके गाना गाना है, इधर नहीं गाना है, इधर बेइज्जती हो जाती है।" बल्ले आखदा उसी। मुड़ा सेई जंदा बचैरा चुप्प कीते। 2 मिंट घोटदा ते ओह् नेईं, तुसें पता, पेशाब जेल्लै लग्गे दा, कुत्थै कंट्रोल होंदा? महाराज, अद्धे पौने घैंटे बाद मुड़ी ओह् आखी ओड़दा, "पापा, पापा, मुझे ना बड़ी जोर से गाना गाना है, ते मुझे जल्दी करो, मैंने गाना गाना है।" ओह् प्यो आखदा, "एह् बनांदा मेरे बास्तै रफड़, इन्नै मिगी अज्ज सट्टां दुआनियां, दुआनियां सौह्रियें पिंड।" ते बंदा आखदा, "केह् कीता जा हून इस जागता कन्नै?" बंदा आखदा, "चल ठीक है मिट्ठू, तू ऐसा काम कर, ज़्यादा जोर से गाना नहीं गाना है। तू मेरे कान में गा दे चुपचाप, तो ज़्यादा जोर से बाहर ना सुनाई दे किसी को। तो मेरी कान में, कान करूँगा, तो उसमें गा के मुझे सुना देना, खाली मुझे ही सुनाई दे, किसी को ना सुनाई दे।" ओह् मुड़ा महाराज मन्नी जंदा, "हाँ, ठीक है पापा, मैं आपको सुनाऊंगा।" महाराज, ओह् छड़ा कन्न करदा ते महाराज, जागत केह् करदा, बिच्च मूतरी ओड़दा। जेल्लै मूतरी ओड़दा ते ओल्लै ते ओह् सेई जंदा ना चुप्प करियै। सवेर होंदी ते उसी सद्ददा लाड़ी गी, आखा, "गल्ल सुननी ऐ?" ओह् लाड़ी जंदी कोल, "हां जी, केह् आखा दे ओ?" "एह् तू केह् इसी पट्टी बनाई दी ऐ, एह् मैंने गाना गाना है, मैंने गाना गाना है, ते इन्नै रातीं दा माड़े कन्नै च मूतरी ओड़ेआ।" आखे, "नेईं, नेईं, एह् ओह् उत्थै जनानियें सामनै मेरी बेइज्जती हा करा दा पलै-पलै, में इसी ठाकेआ, में आखेआ, ओह् पलै-पलै सुसु-सुसु निं आखना ऐ, ते में इसी तां सनाया। ते केह् गल्ल, ते रात तुंʼदी ठीक निकली नी?" आखा, "माऊ दा चूंडा निकली, एह् देखो हां, पूरे कन्नै च मूतरी हटे दा रातीं दा, ते इन्नै ते गाना पूरा गाया, ते हून केह् पता मी अग्गुआं सनोचना जां नेईं सनोचना, ते में चलेआं डाक्टरै दे, इसी लेई औड़ियां में घर।" बाजू, तुस जनानियां, ते धन्न न तुंʼदे जनानियें दे कोड वर्ड। ते एह् गप्प सनाने दा मेन मकसद एह् ऐ कि भाई, तुसें बी कोई कोड वर्ड जेकर रक्खना होऐ ते अपने बंदे गी जरूर सनाई ओड़ना, जागतें दा कोड वर्ड। ऐसा निं होऐ ते भाई, बंदे दा मुड़ियै कन्नै च मूतरी ओड़न। ते उम्मीद इʼयै ऐ कि तुसें गप्प पसंद आई होग। जेकर पसंद आई होग ते लाइक, कमैंट, शेयर ते सब्सक्राइब जरूर करेओ। ते अगली वीडियो दिक्खने बास्तै तुसें सारें गी जै माता दी ते राम राम।